Khangareo hi mathāmamānda lei. Improvement va mathālāk eina leira. Arui ishiwui LM block pashi. Chipa chi thai roadside khi khamthamna handball chi. Out throw for Ukhrul FC. Awukli yangakha Ukhrul FC hi mayongki kaji thai. Kha ashiva Kha awukna maningla mo football khangareo hi. Sai saina yangakha LM pashi hi phar kafam rao jidala. Kha awukna mangareo jida, ipa hi mayāda leiya. LM pashi kha kachot hi ojā Mingyangli mashi kachin vang eina da khuiya ba. Kha ashi final li haida ringdang e, ojā Pamrei Thanglong. Ashi party khanuithot kha leifui, final li va ashila kachot marhao pai. Thihailala final va ngareopai mara ojā Yanglong le. Arui, any team ngareolaga penalty katā hi ojā Yangli kathang sāki jina. Achakum lamang nang thai. Achakum hat-trick maningla va goal tharuk kakā jina. Goal tharuk kakā le khi ho, ulam team le hat-trick, leg trick, tangrum kakā tanglam team le. Six trick. Khaninishi mathāda lei, khaninishi mathāda lei. Chingyatla chālāk eina chi sāmida lei, ringphālāk eina ngareoda lei. Seihā kasā kathukmi zangngaida lei. Chieina Chingyatnala yet unglāk eina ithumli chikāmida lei. View la mathālākda lei ko. Sina Bazar ram jirala hi, Tangkhul tuina kala choka. Bazar Sina, majing Sina Bazar. Sina Lengaphu. Ale, Sina Lengaphu. Lengaphu. Sina hi akha khani khalei maning jidala. Lengaphuli yorlaga, kachungkha khalei, mong eina khalei, chat neina ram hi. O, ko chang lui ne. Ishongli,